Para on phainaima Monapi yo ni ong ha, bo para ni chini. Ni bahcha nai ra di. Monapi yo ni. Kau khe bahcha bahcha di, broi rao pho kau khe, broi rao pho kau khe. Chla rao, broi rao no se bahcha di. Sabas. Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphai ou. Tini yo khupo thaiha nrao bai sakhnalai ni hing ye ma phaimo kautma khe taklai 2026 wo chung tre keha chini YBA regional kta khalaimo Sribhumi jila khe para khe bale office khe Monapi, akhe boro wo para khong skuhma brao Sribhumi himba Karimganj district boro wo brao para khong skuhmai si ou. Hing khe boro no brao regional khalaimo ni OB rao ni mmung rao pho no ang ro sa sa ye khnari ni nai nai. Hing khe boro le spo spo thanng ye regional le khari phi hingma rao chini sub headquarter ni active member himba executive body rao thanng ye kharimo. Brao khe chini Assam ni sub headquarter ong ye president Bromnang Jogot Reang, hing khe general secretary Bromnang Bahula Reang, abo ni paiphi khe vice president Bromnang Birmohon Reang, abo ni loge loge yo tre game and sport himba Bru Hills region ni president tuithe tongnai Bromnang Somendro Reang, abo ni khuiphi ye tre bini loge yo thanngsoing ye aro panda wo mchangsoingnai Gurguthi Boda region ni secretary bung tongsoing ou, akhe chini Bru Hills region ni advisor bung pho no thanng ye tongsoing ou. Abo dei khe no brao no region kta kaham khe no khai rilai ha, rilaimo ni bsing yo taoh wo ang brao no, brao ni mmung rao srai srai khe sakhouh khnari ni nai nai. Aro ni chini Sribhumi ni Singlabili region hing ye brao mmung pha ye khalaimo aro wo ni president ong ha, president khe bale Prodesh Reang, vice president khe Durbojoi Reang, secretary khe bale Bidoram Reang, assistant secretary bung khe Podoram Reang, akhe organizing secretary Binod Reang, abini finance khe bu, Tari Joy Reang, assistant finance khe bu Nirendro Reang, abini game and sport wo mai tongnai khe bale, game and sport wo khe bale Grohon Joy Reang, hing khe cultural ni secretary khe bale Sukur Joy Reang. Hing khe taoh boro wo tre maha ang sabo nma khe president ni para khe Muiktulungma, vice president ni khe bu Midli Sora, abini GS ni khe bu Monapi, assistant secretary khe bale Podoram Reang khe Balia, organizing secretary je abo Binod khe bu Gora, finance khe bu Komolpur, akhe bale assistant finance khe bu Paraklauma, game and sport wo tongnai khe bu Uchih Monapi no ha, abini cultural ni khe bu Singra Para hingma khe brao para khoskuh wo bo regional OB brao no songsai rilai mai ou, akhe aro advisor pho no tong ou, Balia ni Bromnang taoh wo, oido wo BJP ni AP ong tongnai bung, Bromnang Snehomoi bung pho no tongsoing phi ou, akhe Guara ni tre keha chung electrical wo advisor wo mai si ou Guara ni, bung khe Gobin Joy Reang, Bung pho advisor no mai si ou, Dohonjoi Reang, Medley ni, taoh oido wo Moyol Chudri bung khe aboro tuiphang wo tang tong ou. Hing khe bo suh no hing khe nrao video footage rao pho no nuhmai nai, khe bo no sa explain khe ni hing ye ang video short khe ye Regional ta khanai ma bang ye phainai YBA ni nalai hugra mangnang tini, koi kawai sa pho no bumai ou, beo, khe loge yo phainai Vice President, ang khe General Secretary, ang khe loge yo Golf Games and Sport, border, ang khe border region, khe ro tini bo panda mai phainai joto no khakchangmo hambai yaphai ye ang kok ma khe thai ni sa tong ou. Ang phuaising yo saohthai laimo bai, sa luluh ongtha mi, haphung thoba se luluh ongtha ha. Ang ni bono jokhon YBA hing raisa ha ong khe, ang bo sitham skang yo rai ye, sajami ro khe phao, baya ro khe phao, baya mi, tini yo bamung baoh ye, bo tini yo chamung baoh ye, pari khakchang ye ang no no khulumda kha. Khe ang khe bo sorkar ni level wo acting jaha, bo ni skang khe BPF ni Karimganj district ni president jasi, khe abo no sophi na phi ha, central level ni vice president tong di tong di, ane lani lani pun jaya, jebo jebo thesuh ma khe, khe buithai mai ya, khe ong ya ong ya hing bura, kap thang mai ya ong ye, je mai thing chakau jang. Khe taoh bo no YBA loge pho bai ja nang mu. Hing ya phi khe ang khe ja ne, phi phi ja, phi phi ja, taoh bo Chudri. Mthoh no pho phi nang ye, aro pho dai khe khe ne, u phone se khe to ha, ang no khui di, khui ya phu. Kha pha ro taoh advisor ni chak ya. Khe ma samo khe, nrao ang bai kap ye ya, ang pho nrao no kap ye ya. Nrao bai ang pho pasti, ang pho nrao bai pasti hingmo ma. Khe bung ba ye YBA hingmo taoh sudu ro man ya, Bangalore company kam tangmo zaga pho, aro pho YBA tong ou. Kroi tai. Tini yo jodi Bangalore thangmo, keha suh illegal work, jemo ha suh, nini broi bsari ba pho, kla ching, kla ni bsing yo pho, others be, mane tre being jati ong ye, illegal ba violence, mane khap kate khe, khe nai ya, khe yama rao khe sa khe, ang khe reaction la mi ma ye Bangalore rao ba tong ou. Ang ni Bangalore moto zaga, chung bai asuh si suh ya, nuh suh ya, nuh kha sapta ya khe suh ya mo zaga, company yo kam tanglai ye no, brao tini yo, bengthi yo, chakri phoimai ou, yakgu phoimai ou, khe khelai ye no, bontho no yakgu ya khe tuilai ye tini yo, tuikuhlai ye tongmai sing khe, mma, mpha, takhu, khubai, mnoi hatrai, mnoi khaja hatrai, khaja ye, phungai ni cha jora, sarui ni nung jora, pal onglai ye tongmo zaga somoi yo, ro wo chini YBA le ongmai ya, hing khe, bethaoh tokhlai de ong no, are hing ye ma chung ou. Abo zaga tini khe, saka wo kam de, khe ma tong ba yang bo kau ma sa se, YBA le, tre tre jati pho, nrao chung ou, abo club, Songhoti club, aboro khe Milon club, aboro khe Subhas Chandra Bosu club, aboro khe Mahatma Gandhi club hing tao ne, mmung se club, club se mmung se, mmung se, tangmo le bata mani, phaing se. Abo club khlaimo, houhgra bai houhgra, houhgra bai houhgra sailai ye, sob somoi salai ye, chounglai ye, khang ya onglai ye, jati no tuisama ba ye chounglai ye tong mi, chung no sakhui na nai. Being sa khe, kau phi se chuna abo dei rao le ya, aro so khe kau boimo sakphi ro ong ou. Ang ni, abo no sonang sonang khe ye YBA rao pho bo tuisamung ba ye. Boro chung tangmai ye tongnai ya, tini somoi sal. Betkha bahang, sa phungai rao chingmaimo rao khe, tre birat birat kaukma, kaukti rao ang sal le chungmo no, arpho sa thang ha. Khe sa luhluh ong ha, khaphang basi luhluh ong ye, nouhbar chang sisa phai phuh wo, ang no sanai somoi hing yo. Nrao, nrao bai houhgra phainai rao no pho, ro tongnai joto cheha rao no pho. Buskang wo, bo sakchang dei khe khaphang chang ye, kha ri nai. Khe jati ni khupo, gothe thaya rao, kaham ni baoh pho kchuther ni khupo rao khna khe, saluhluh ong ye ma tongmo dei khe, khaphang basi luhluh khe, kha ye nangkhruh nai, hing ye asa khe ye no. Ang boro tini ni kau khna khe ni kau ha.